Өргн сарул цехмүд болн эн цага оборудовань производствин аһу икдүлхд, дәкәд болхла көдлҗәх улсин көдлмшиг амр кехд дөң болна гиҗ предприятин генеральн директор Любовь Убушаева келнә. Льготн ставкар авсн мөңгиг оборудовань хулдҗ авхд йовулв. Көдлҗәх улсин то икдүлв, көдлмшт сән таал болн сольҗ болх диг-дара тогтав. Энд эрүл-мендин халхар ямаран нег эрмдгтә улс бас көдлнә. Эдн онц янзта көдләчнр гиҗ предприятин һардач келнә. Социальн делгрлтин, көдлмшәр болн көдлмшәр теткллһнә министерствла тогтасн бооцаһар предприятьд көдлхәр һурвн күн ирв. Мебелин производств седвәрәс авн кетлән цехд бүрдәгднә гиҗ көдләчнр келнә. Ода болхла талдан регионд одч кергтә тоот хулдҗ авх керг уга. Кергтә әңгиг энд керчҗ, эд-бод кеҗ хурана. Предприять нег ормдан зогсхш. Цаг дахҗ делгрҗ йовна. Җил болһн компанин көдләчнр олн зүсн форумст орлцна. Дәкәд болхла җил чилтл талдан субъектмүдлә бооцас тогтагдв. Удл уга предприять Әрәсән шин регионмудта хамдан үүлдвр давулх зура тогтахар бәәнә. МСП делгрүлхин төлә шаңһа дөң өсч йовна. Кесг отрасльмудын төлә алвн баһрулгдв, шин таал һарч ирв, эднә күцлнь бизнест сән кевәр көдлхд дөң күргллһн болҗана. Өдгә цагт Әрәсәд баһ бизнес шунмһа кевәр делгрҗәнә. Көдлмшин шин ормс бүрдәгдҗәнә, көдлмш уга улсин то баһрҗана. Эн учрар государств баһ бизнесин дөңгиг икдүлҗ, делгрлтин шин хаалһс секҗәнә. Чимдә Наталья, Аҗин Светлана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Элстд Хальмгин вице-премьер, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министр Марина Ользятиеван һардврт һазадын ордудын көдләчнриг көдлмшт авх сурврмудар региона ведомствс дунд бүрдг комиссин сүүр давв. Энүнә йовудт эдл-ахун субъектмудын долан эрлһсәр зөв өггдв. Эдн 2025-гч җил 104 һазадын орна көдләчнр көдлмшт авхмн. Эн давҗах җиллә дүңцүлхлә, һазадын орна көдләчнриг көдлмшт авх квот 12 тоод өсв. Хальмгт сул көдлмшин ормд орх улс дунд тавад күн Моңһлас болн Египет Арабск Республикәс, 25-ад күн көдлмшин мигрантнр КНР-әс болн Сирийск Арабск Республикәс, 34 күн Индияс, 10 күн Бангладеш Народн Республикәс. Һазадын ордудас ирҗ көдлх улсин ик зунь, 48 һар процентнь, эд-бод кедг производствд көдлх әмтн болҗана. 2025-гч җил селәнә һазрин комплексн делгрлтд государственн зураһар Октябрьск район 145 сай арслң мөңг авхмн. Әрәсән селәнә эдл-ахун министерствд селәнә һазрин делгрлтин департаментин директор Виталий Платонов региона селәнә эдл-ахун министр Тимур Гаваевла харһв. Күүндврин йовудт Тимур Гаваев 2023-гч җил селәнә һазрин комплексн делгрлтд государственн зуран керг-үүлдврмүд сән кевәр күцәгдсн тускар келв. Селвлцәнә ашар 2025-гч җил Ик Царң поселкин комплексн делгрлтд төсв орулх шиидвр авгдв. Энүг күцәлһнә йовудт олн янзта спортын болн наадна талвңгуд, физкультурн цогц батрлһна комплекс, һаза шам углһна, Диилвр паркт интернет олнд күргх керг күцәгдхмн. Дәкәд болхла Чекистнрин уульнцин капитальн ясвр давулгдхмн. Селәнә һазр делгрүллһн селәнд бәәх улсин җирһл-бәәдлин чинр өөдлүлҗ, эн цага социальн инфраструктур бүрдәлһн уга болшго. Шунмһа кевәр кегдҗәх селәнә һазрин комплексн делгрлтд государственн зура эн халхин делгрлтиг шунмһа давулх арһ өгчәнә гиҗ Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахун министр Тимур Гаваев темдглв. Наад бүрдәхләрн ямаран чигн сурһульч болһн сән күцәмҗтә болхар седнә. Хотл балһсна сурһульчнрт онц IT-лагерьт тусх арһ бәәнә. Физика эсвин билгтә баһчуд түрүнд авгдхмн. Нааран тусхин өмн көвүд-күүкд тестированьд болн күүндврт орлцхмн. Зуна амрлһна цагин йовудт энд 240 бичкдүд амрхмн. Зурһан селгән болһнд шишлң зура бүрдәгдв. Энүнд бичкнә наснь болн компьютерн технологь меддг арһ тоод авгдхмн. IT-лагерин чилгчәр хотл балһсна школын сурһульчнр эврә төсвс, компьютерн наадд эс гиҗ сайт бүрдәҗ чадхмн. Авсн ул медрл иргчдән компьютерн технологь гүүнәр дасх соньмсулхмн. Эн өдгә цагт ик кевәр некгдҗәх халх гиҗ лагерин бүрдәһәчнр келв. Дәкәд болхла ноха сарла бичкдүдүр IT-технологин эрдмчнр ирҗ, эврә үлгүрәр Әрәсән болн һазадын ордудын сайтмуд бүрдәсн тускар келҗ өгхмн.